Bonjour à tous, merci d'être avec nous dans l'émission Parole d'artiste. Ce soir, on a le plaisir d'avoir avec nous un artiste, mais quel artiste, un artiste de talent, un artiste multitalent. Oui, multitalent, c'est-à-dire qu'il a un bon pé de talent, hein, enfin, vous l'avez compris, hein, parce que ce soir, hein, on a le plaisir d'avoir avec nous Benjam. Koman i lé, Benjam ? Bonsoir Jean-Claude. Bonsoir maman. Bonsoir momon osi, parske momon Benjam lé la. Ah, Yvette oui. Lé la avèk nou. Ah, koman sa va ? Mèt lo mikro bien dovan la boush. Bonsoir, bien la. Bonsoir Jean-Claude. Alor, madam Yvette, ou sé la momon de Benjam. Eskiz amoin, mi koz in kou momon avan koz in kou, hein. Lé dam dabor. Ouais, ouais, pa grav, hein. É kèl éfé i fé d'avoir in marmay konm li la, lé multiturbilan la, konmsa la ? In pé, non, multiturbilan. Hein ? Ou fé rir amoin. Multikaskèt, parske li shant in pé tout zafèr. Li shant tout zafèr. Banna apèl ali konmsa, in kaméléon, parske li di konmsa. Atann, banna apèl ali kaméléon, parske li di konmsa, li gingn shanj de koulèr an fonksion la mizik. Ou mèt in séga, li gingn shanté, ou mèt in maloya, li gingn shanté, ou mèt in reggae, li gingn shanté, ou mèt in zouk, li gingn shanté. Li gingn shanté tout zafèr la. Mé li lé né konmsa. É ben, sé ou la donn ali sa, parske kisa la fé ali ? Ben, sé moin mèm. Alor ? Sé moin mèm la fé ali. Alor, hein. Alor, mi di pa ou le rès. Ah non, mi di pa, mi di pa moin. Sinon, tout le monde koné. Di pa moin le rès. Mé mi di pa, mi di pa. Di pa moin le rès, hein. Ou lé kontan de li. Ben, moin lé fièr de li, oui. Ouais, ouais. Moin lé fièr mon garson, oui. Moin lé fièr. Ou apèl ali Benjam oubien Bernard ? Ah, Bernard. Ah bon ? Ben, zis défoi, konmsa, mi di in kou, oh, Benjam, koman i lé ? Pou kozé konmsa, mé sinon, sé mon ti Bernard. Néna moun, défoi, dan le shomin, i apèl aou madam Benjam. Oui, madam Benjam. Défoi, nou dé ansanm. Ah, moin osi, défoi. Ben, i di madam Benjam. Apré, li di non, sé mon momon. Amoin, mi di, sé moin le gro momon. Ah, gro momon. Gro momon, li di non, mon gro, koman ou di ankor ? Mon zoli momon. Ah, mi di ton gro momon. Li di mon zoli momon. Ah, lé gayar. Benjam, lé gayar, la voi in momon konmsa kan mèm. Ah, lé gayar, lé gayar, hein, lé gayar, hein. Sé le momon osi kan mèm. Enfin, lé paran kan mèm, i pèrmé aou d'avoir se truk k'ou néna an ou la, se truk k'ou fé tou lé zour, koi, hein, ki pèrmé aou de viv, d'égzisté, de réspiré, hein, se punch k'ou néna tou lé zour, voilà. Ba oui, sé gras a sa. Ouais, parske ou lé in artis a punch. Hein, konmsa i di sa, sétadir ke ou kan ou mont sir sèn la, hein, é ben, ou bouj, hein, rod léspas pou mèt dési, apèl pa ou, sé in ti sèn, i fé 4 mèt karé, konm la, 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 hein. Non, non, mèt aou sir in sèn, ou gingn mont, désann dési. Hein, mi yèm, ou la touzour èm sa. Ba, mi yèm sak mi fé, épi, ben, mi viv ali plènman. Ouais, ouais, ouais. Sé mèm pa di éséyé de fèr, sé ke, ben, mi yèm sa. Mi yèm sa. Partaz la mizik, partaz la zoi, partaz tout mon inivèr. Ouais, ouais. La promièr foi dan out vi k'ou la su k'ou savé shanté, k'ou savé fèr de la mizik, k'ou savé mèt lanbians, ou la trouv aou tou drol konmsa, oubien sinon ou la di konmsa, té natirèl pou ou ? Non. Moin la zamé su. Ah, zamé su ? Moin la zamé su. Bon, ou la domann momon in zour, non ? Mé sé lé zan, an fèt, ziska zordi d'ayèr, kan lé zan i parl amoin, té, ou koné, ou shant bien, ou lé in pèrsonalité, mi rann pa moin kont parske mi viv ali. Ouais, ouais. É mèm la ou di amoin sa, mi di, mi viv ali, mé pa se stati la, parske, ben, mi yèm, vréman, mi yèm, sé pa zafèr, mé mi yèm sak mi fé. Oui, yèm sak ou fé. É mi lé pa sèt plas la. Mé la promièr foi ousa domoun la rann amoin sa, mé la fé amoin vréman bizar é vréman drol. La mi di, oh, la néna in problèm, fo atansion, kosa sa fé, ben. Avèk kèl shanson ke lé zan la koni aou ? Le promié mèm, sé Consommateur. Consommateur. Ah oui, sété inkroiyab, lé... É madam Yvette la di amoin konmsa, li té koné sèt shanson. La koni kan la promièr shanson ke Benjam la fé, bon, se morso la. Èl di pa, i rakont tout, s'il te plaît, parske... Rakont amoin, rakont anou. Rakont lézot. Rakont lézot. Mé, ba, di azot in ti bout solman, di pa tout solman. Di anou in ti bout, lé bon. Alor, li té in ti garson. Ah bon, ah, ou arèt tout, hein. Ékout, Benjam, ah oui. Rakont amoin, rakont amoin. Li avé 3 zan. Oui. Li té sava Sant Aéré, Bras des Chevrettes. Oui. Kan li sort 4 èr, sort Bras des Chevrettes la, dopi de la CDL, li la, ziska la kaz, li shant mèm. Mé bon. Ma di, kèl té son shanson ? Sé koman, la porte, la fenêtre, lé pin an vèr, koman sa ? Ah, la prizon sa, non ? Sa mèm. Koman li shant sa ankor ? Si, oui, i di, la porte, la fenêtre, lé pin an vèr. Sa sé Michel Admette sa, non ? Non, sé la shanson Centre Aéré. Centre Aéré, ouais. Centre Aéré, parske la porte, la fenêtre, lé pin an vèr, sa sé la prizon laba, kan lansien lavé. Ah, mé i shant sa, non ? Un jour, si vous passez par la capitale, si vous trouvez une petite maison, la porte, fenêtre, le pin en verre. Voilà. Allez, viens voir, viens visiter. ce qu'on appelle La maison d'arrêt. La maison d'arrêt. Apré, i reshant konmsa, le sant de loizir, i shant sa toultan. Mé koman, dan in sant de loizir, li shanté in shanson la prizon ? Mé parske marmay, marmay, mé té pti, mé navé dé zadolésan. Ah ouais. Ouais. Té pti, navé 3 zan. Té in pé délinkan, bann zadolésan la, non ? In pé tout, navé tout. Sé pou sa, té komans antrèn azot a konèt koman i lé la koulèr de la port. Bin, a lépok, navé kamarad la fine fé l'APECA. L'APECA osi. Ah oui, a lépok. La Plaine des Cafres. Voilà. Ah, la Plaine des Cafres. É tout sa la, té koni, té frékan, té koni. Exactement, hein. Ah oui. Sa, sé in shanson ke ou té shanté konmsa. Mé vréman, la shanson kan ou la débuté, pa lé promié, mé pétèt le dezièm ou le troizièm, konmsa, lé shanson ke la mark aou, sé shanson-la, hein. Ti sé, lé promié shanson vréman ke la mark amoin, sé déza kan mi té fé lé radio crochet, mi té fé dé repriz. É konm ou voi, lé jan lété kaptivé par sak mi fé. É ma komansé le Rap Fun Festival 96 avèk in promié konpozision té apèl Téléphonez-moi. Ouais. Lavé ke dé rapèr é nou, navé ke de R&B. É dedan la, lavé Johnny Hospital, la arivé, la di amoin, Ah, Johnny Hospital, ouais, ou koné ke, ti koukou, hein, Johnny, hein. Bin oui, ou koné néna, mi rod fé in promié boys band lokal, parske an se moman, boys band lokal, i navé in group. Mé nou té a uit, li té vé troi dedan. Donk, ouais, lavé pran moin é Etsy avèk Cédric. Alor, nou di, ti, bin, nou lé pa koni, nou té fé konmsa, La Rényon, té koni dan lé kartié, mé alé tant lavantir, é du jour au lendemain, nou artrouv anou dé konsèr a 20 000, 30 000 pèrsone, nou la fé, ah ouais, 2Be3, Worlds Apart, Alliage, lé C4, é nou la fé dé konsèr de 20 000 pèrsone. É la, mi di, ti, sa, sé in afèr ki plé amoin, sak nou donn é ke lé jan i rann anou, sé, ma trouv sa gayar. Ah. É le promié événman, mi té an métropol, ma fé mon promié album, ma rant La Rényon pou rod in prodiktèr. A lépok, sété le zouk té marsh a La Rényon, kan mavé rantré an 96, 98, parske momon lavé anvoy amoin larmé. Ah bon ? Mé nou, konm nou tout, nou la fé larmé osi, nou, parèy. Ouais, i anvoy amoin par obligasion. Tout la périod, tout, la périod, mon momon, konm li koné pa sa, kosa i vé dir larmé. Non, li koné pa. É apré, kan ma fé lalbum, ma rann isi, ma fé le tour de tout lé prodiktèr, pèrsone té vé pa produi mon album. Oui. É sé la ke ma rankont Mustapha, KDM, ouais, ke la di, bin, mi émré bien fé la prodiksion é ou sra mon promié lartis. Mi di, bin, super, koi, pourquoi pas. Ouais. É donk, apré, ma reparti an métropol. É 3 moi apré, li di, fo ke ou rant parske out morso Consommateur, li kartone a La Rényon. Ouais. É mi di, sé in blag ou koi ? Ouais, alé, bon, alé, anvoyé. Donk, kan mi ariv laéropor, li té tousèl, la, ma té fine imaziné, ma fine vi lé zartis ki ariv laéropor, demoun lé la, èk flèr, zafèr. Ah ouais ? Mé bon, amoin, navé pa pèrsone, navé ke Mustapha. Ah ouais, ouais. Li lé mor, té, hein. Apré, li di, bin, koman, voilà, va te reposer, je te dépose chez tes parents. É apré, on va aller au centre commercial de Saint-Benoît, où tu fais ta première prestation. Pi bon, alé, nou ariv shé momon, li dépoz, li di, ah, li avé trap amoin. Épi nou sava shé Saint-Benoît, é Saint-Benoît, li té blindé, blindé, demoun i donn de boi partou. Mi di, bin, demoun, bin, kisa sa, nou, atèr la, donk ? Li di, bin, nou rod le shantèr Benjam. É a lépok, kan lavé sorti, té koni ke mon non, mé té pa La Rényon, hein. Ouais. Mi di, sé pa posib, demoun sa la, nou, ouais. Kan nou la monté la, bin la, li fé in ti sèn, té atann pa otan de moun. É nou la fé le spéktak. É a in moman doné, a la fin, mi di, bon, bin, sa té vni dansé in ti pé avèk nou, vien. Té, demoun la mont su le sèn, le sèn la tonbé. Ah ouais ? Avèk kat vizil. Banna té sé bloké, hein, té, demoun la fé éskort anou konm in star. La déshir nout linz, té grifé, lé zafèr. Mustapha té di, eh, sortez devant, je vais vous écraser. Nou té afolé parske nou té atann pa nou a sèt akèy-la. Ah ouais, ouais, ouais. É kan nou la parti, nou la pran omoin 1 èr pou asiz, pou réfléshi, pou éséy rodesann, pou savoir kosa ki la pasé. É kan nou la fini, lé jan la boir in vèr whisky, avèk moin, Ali é BYG a lépok. Ouais. É apré, nou la rigolé, nou di, ah ouais, sé konmsa, é la mark amoin. Ah la la, ah, sé sa, la ou sé ti di, ah ouais, tout lé morso néna sèt inpak-la. É le dezièm pli gro zafèr ma vi, sé le promié foi nou la zoué Terre Sainte. Ouais. La komans bien marshé, é Terre Sainte, kan nou ariv pou zoué, promié foi mi vien Saint-Pierre, la pli i tonm de ouf avan mi komans. É la, le boug i di, té, bin, lé danzéré, mikro, zafèr, tout, demoun i vé pa alé, Benjam i shant. Bon, mi di, bin, mi pran mon bann, mi dékouv lé bash, mi pran pa de mikro, mèt le son dèrièr, si lé posib, mi shant o bor de la sèn, mi di, bon, mi di, bin, si li fé sa, èske ou shant avèk moin ? Ma la fé 1 èr 45 de spéktak sou la pli. An playback. Demoun la shant tout mon album, ma trouv sa gayar. É a la fin, la invit amoin manzé, parti manz rougay sosis, sa gayar demoun. Ah la la, pa pli mèrvéyé ke sa, hein. Ah oui. Pa pli bèl ke sa, hein. Mémorab. Bon. É nou va ékout aou shant in morso tout de suit, parske nou néna osi tout group lé la, la. Ah oui. Hein, nou va lès azot alé shant in ti kou, nou va parl in ti kou de zot tout à l'heure. Bon. Alé, bon. Ok ? Alé, lé parti, é nou revien dan in instan. Yaman la tann ti dan la kroizé. Yaman la tann ti dan la kroizé. Demoun la parti rod aranzé. Demoun la parti rod aranzé. Eh, rod aranzé, mé poukoué ? Sé tout moin la pèn avansé. Rod aranzé, oui, poukoué ? Sé tout moin la pèn avansé. Ayo momon, i rod aranz amoin. Rod aranz amoin. Ayo papa, i rod aranz amoin. Rod aranz amoin. Napa mon traka, momon. Napa mon traka, mon destin lé dan la min Bondié. Eh, napa mon traka. Napa mon traka. Napa mon traka. Napa mon traka. Mon destin lé dan la min Bondié. La, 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 lé, la, la, la. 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 Li va fé amoin tonbé. Fé amoin tonbé. Mé na pa gingné. Li va fé anou tonbé. Fé amoin tonbé. Mé na pa gingné. Li va fé amoin tonbé. Fé amoin tonbé. Mé na pa gingné. Li va fé anou tonbé. Mé na pa gingné. Èk dé koko, dé banane. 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 Èk dé koko, dé banane, momon. Èk dé koko, dé banane. Eh, napa mon traka. Napa mon traka, momon. Napa mon traka. Mon destin lé dan la min Bondié. Eh, napa mon traka. Napa mon traka. Napa mon traka. Napa mon traka. Mon destin lé dan la min Bondié. La, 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 lé, la, la, la. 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 Moin tonbé. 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 Eh, Bondié la di amoin la pankor lé. Eh, Bondié la di amoin la pankor lé. Eh, Bondié la di amoin la pankor lé. Oh, Bondié la di amoin la pankor lé. Ah, Bondié la di amoin la pankor lé. Momon, Bondié la di amoin la pankor lé. Eh, Bondié la di amoin la pankor lé. Eh, Bondié la di amoin la pankor lé. Eh, napa mon traka. Napa mon traka, momon. Napa mon traka. Mon destin lé dan la min Bondié. Eh, napa mon traka. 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 Mon destin lé dan la min Bondié. La, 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 lé, la, la, la. La, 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 lé, la, la, la. La, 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 lé, la, la, la. Si moin, mi gard tousa la. Ben, nou repar toujour la, parske na le kok ki shant la, hein. Li la pa shant troi foi, hein. Moin té atann ke mon kok té shant troi foi, mé li la pa shanté. Ou la vi ali la, ou antann ali la. Ah, ou Benjam, ou ri, ou. Non, linportan, li shant pa troi foi. Non, mé linportan, kèl kok ki shant troi foi. Moin, mèm in kok isi, i shant rienk in foi. Hein ? Li la fé dé foi, hein ? Ouais, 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 fé dé foi. Ah, la, ou antann ankor. Troizièm foi, li vien. Ouais, troizièm foi pou moin, la proshèn foi, la. É kan le kok shantera troi foi, moin, zot va dir amoin zot vérité, hein. Ah oui. Lé bon ? Lé bon. Hein ? Eh, ouais. É lé vré ke avoir in garson konm Benjam, sé pa la vi fasil tou lé jour, parske li doi koz dé traka, li, toultan, non ? Li mèt bien le mikro dan la boush, hein. Li la pran in pé traka tou lé jour akoz de li. Di kok la arèt shanté, hein, parske... Ah, shant troi foi ? Ah, non, mé i fo li shant troi foi. Ah, ben, la fini, la ? Non, non, mé li la shant in kou, la, apré li shant in kou, la. Fo li shant troi foi régilièrman, hein. Ah, dakor, OK. Troi foi tout de suite, tout de suite, konmsa, pou ke li marsh. Sinon, la magie ne s'opère pas. Li marsh, i fonksionn pa. Dakor, OK, dakor, dakor. Benjam, ou koné la magie, ou ? Ah, ben oui, lé inportan. Voilà, la magie ne s'opère pas. Mé arèt, souplé ! Li shant mèm. Donk, avoir in marmay konm Benjam, défoi, i kré in ti pé de sousi. Konmsa, li sort le soir, li rant pa, oubien li rant tro tar, oubien sinon, li rant pa ditou, li rant le landemin matin, konmsa. Mé tan ke la pankor rantré, ben, mi dor pa. Ah ouais. Mi atann. Hein. Mé mi té atann, apré, li apèl amoin, li di, momon, inkièt pa, mi rant. Hein. Mé donk, kan li rant, apré, mèm li lé soulajé. É la, ou dor. La, mi dor, ben. Trankilman. Voilà. Kan li rant, li pran son li, ben la, mi dor. Ah, dakor. Sinon, sa, tan ke pankor rantré, mé linkièt. Oh, ouais, ouais. Mèm défoi, lé gran, la, ou linkièt kanmèm. Ah, toujour, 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 hein. La, é voilà. Ti marmay, ti problèm, gran marmay, kat problèm. Ah oui, ben. Hein, kat problèm. Moin té koné, ouais, avèk son prodiktèr, mi fé ali in koukou kanmèm. Ouais, ouais. Donk, li lété, li prené soin de li kanmèm. Hein. Li rasir amoin. Voilà, donk, tu fais, dakor. Benjamin, ouais, ékout lo kok, hein, parske la, moin, mi néna in kok isi, la, kan ou di néna in afèr la, li di, arèt, li kontinié, mèm, hein, dopi talèr, li di, li vé shanté troi foi, hein. Et la musique, là, on parle de producteur tout à l'heure, on nous parle même de Mustapha, ou bien... Oui. Oui, sé de Mustapha. Mustapha Badi, enfin, ki regard anou, fé in ti koukou, hein, ki a été quelqu'un, un personnage important dans votre vie musicale. Ah oui, sé lankr, on va dir, sé li la donn la klé. La rouv amoin, ben, tout sé port la, ben, sé tout sé zané de karyèr la. É apré, ben, zordi, ma tann fé osi mon parti de koté, toujour avèk Mustapha d'in koté, épi ma rouv mon ti labèl. Moin osi, zordi, ben, mi pans ke sé la suite logique de la shoz, hein. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Nou va parl de program mizikal dan in instan, mé avan, moin, mi vé vnir in ti kou sur sak i fé ke Benjam, isi, zordi, ben, li port osi in non, in labèl, hein, avèk dé vètman, hein, d'ailleurs, ke nou néna sur ou. Sé klèr. Hein, é sa, sé osi in zistoir, parske kan moin lavé komansé, mi té abiy avèk dé mark étranzèr, épi mi di, sa sré bien de mèt in idantité de sak mi vé fé pou akonpagn amoin. É moin lavé roshèrsh, mi di, ben, koman, koi, kosa sa i resanm amoin. É avèk in kamarad, nou té komans dessiné, épi mi di, é, dessine lo portré, koman, fé konmsa. La, ouais, la, i resanm in ti boug kréol, la. Mi di, voilà lo zafèr. Ti boug kréol. Ti boug kréol. Mi di, la, sa vé dir ke la, nou, kom momon la élèv anou, nou té, nou la sèt, mé nou sort de rien pou ariv la zordi. É mi té vé lo ti boug kréol la, sé listoir la, té akonpagn lo ti boug kréol zordi, lé sur Kanal Austral, néna in listoir dèrièr la, bien sûr. É la sèrv osi d'imaz pou mon frèr é sèr dèrièr. É pou montré ke si ou kroi an kékshoz, é ben, tout peut se faire, mé avèk persévérans. Bien sûr, bien sûr. I fo de la persévérans. Ah oui. Sé sa ki lé inportan dan la vi, parske si ou persévèr pa, sé sa k'i fodré pétèt dir a sé jenn marmay ki regard anou zordi é ki di ke moin, demin, mi voudré avoir in gro loto. Mé pa de problèm, ou poura avoir in gro loto. Demin, ou vé avoir in mézon, ben, ékout, ou apèl Kaz Kréol, la, bien sûr, si ou vé avoir in gran... Exact. Mé non, au-delà de tout ça, mi vé dir ke i fo persévérer dan la vi. I fo pa désespéré. I fo se dir ke si ou vé kékshoz, i fo se donn lé moiyin, hein, d'avoir kékshoz, hein. D'avoir. É la, i fo travay, i fo se mèt lé moiyin, i fo pa lashé, parske... Sirtou, i fo travay, aprann lékol, ékout zot paran, kosa i di azot. Mèm si lé paran i di azot in afèr, sé pa pou anbèt azot, mé sé pou èd azot. Bien sûr, bien sûr. Madame Yvette, ou koné bien ke nou na rien san rien, sé sèrtin, hein. Voilà, voilà. I fo travay, travay, travay. Voilà, hein, é san lésé, bésé lé bra. Voilà, é, exactement. Kom ou la travay, hein. Ah oui, é sa lé maran, mé pou lé parèy, sé ke momon té antrinn dir la, é ben, zordi mi té répèt mon bann zanfan parèy. Exactement, ben, ékout, voilà. Ti Boug Kréol, donk, du kou, ke nou pé retrouv sur lé rézo sosio. Oui, sur lé rézo sosio é an magazin zordi, koman dir, gras a la volonté. Gémo, lé Gémo, i distribi zordi la mark, moin, mi lé super kontan de sa. É sur lé rézo sosio, anfin, sur lé sit ke nou la kréé, donk tibougkreol.com, sé pou retrouv lé vètman. Donk voilà, apré, espéré k'i sra ankor pli loin ankor, gras a la popilasion, bien sûr. Bien sûr, bien sûr. É i fini pa la, parske la, zot néna in spèktak bientô, la, hein. Le 12 octobre, au Théâtre Plein Air. Esplik amoin in ti kou se spèktak, hein. Alor, sé Kaloubadia, si lé jan i koné pa Kaloubadia, sé le group maloya ki la été kréé an 2012, voilà, pou lé 15 an de karyèr ke nou la fé, ou mèm in pé avan, nou lavé désidé de fé konèt o jan du maloya. I fo bien èksplik o jan ke mi fé o maloya dopi lontan, dopi marmay, mé ke prézantasion piblik la été pri pli tar, parske nou, kom la variété lavé pri in gro pa dési la karyèr mizikal, donk nou la trouv in moiyin de fé pasé. É ben, mèrsi ankor, le fèt èst ke zordi nou fèt lé 10 an de karyèr ki devé èt fété lané dèrnièr, mé nou la pa pu. É sèt ané, nou la pu pouvoir mèt sa an plas. Sé in gro spèktak, plis de 40 artis sur sèn. 40 artis sur sèn. 40 artis. Le 12 octobre, là, au Théâtre de Saint-Gilles. Le 12 octobre au Théâtre Saint-Gilles, avèk dé dansèr, dé zinvité, in promièr parti avèk le group Mielo é le Gayar, dé tanbour sakré, o tanbour, in group de moring, in prézantasion in ti pé a lantré, zot va voir sur listoir in pé du maloya é du moring. É 2h30 de spèktak ousa nou la ékri ali in fason ke sa soi rakonté. Ouais, ouais. Voilà, donk voilà. Au Théâtre de Saint-Gilles, lé tré rar d'avoir 2h30 de spèktak au Théâtre de Saint-Gilles, mé la, ou la négosié. Donk, du kou, ou pé avoir, propozé a tout lé pèrsone ki va vnir se 12 oktob la, 2h30 de spèktak. É nou la pu mèm avoir in bis. Ah bon, nou na in bis, ouais. Pou lé jan ki na poin transpor, anvi vni voir le spèktak, nou la pu mèm avoir sa. Nou na in bis, i sa trap azot, alor. Ah oui. Ah ouais, hein, voilà. Gras a... I pèy pa, sèt bis la. Non, lé nout partenèr ofisièl la, la pèrmèt anou voir sa. Mésyé Kouèd. Lé bon. In bis, non, lé gayar. Konmsa, lé jan la, in, kan zot i vien la, in, zot i koné ke zot i pé voir le spéktak trankilman épi repartir trankilman, lespri trankil. Lé enpòtan. Bin, tu sais, la culture, la bezoin de moiyin de tout le monde pour avancer. Dans tout ce qui est, nou antrepran, si ou na de soutien, soutien à l'autre, ça veut dire qu'on donne l'espérance aux gens ki na poin lé moiyin, qui ont envie de réussir é ki antan anou kozé, ki voi lémision, a dir, tiens, ben, en fait, si ou oz in ti pé, é kom la, sé an diskitan, i di, tiens, ben, ou na la volonté de fèr, mi aport in ti moiyin an plis pou ou, si ou fé sa. Le fait de ça, Claude ki regard, ben, i di, tiens, ben, o lié nou sa kasé, quoi que ce soit, alon travay in pé, pétèt ou nora in joint, in ot la, si nou pas la, pétèt in moun, par koinsidans, lé la, i pé aport anou in pièr a lédifis, é sa, mi trouv sa gayar, i donn lespoir o futur. Bien sûr. Bien sûr. Hein, an tou ka, nou donn randévou tout bann la, le 12 octobre au Théâtre de Saint-Gilles pour ce grand spectacle de l'anniversaire des 10 ans de... Les 10 ans et la présentation du nouvel album qui s'appelle Lamboyni. Ouais. Voilà, ki nou va retrouvé la. D'accord, d'accord. Nora tout plin de spèktak, tousa. Ou doi èt kontan, kou d'garson konmsa la. Ah, tré kontan. Surtou la, nou néna le bis, é a chef dire gratuit, ofèr. É sé pou, koman i di, sé pou nou, sé pou, koman i di, sé pou nou rizé. Pa bezoin di bann la, lé bon, pa bezoin. Di, bin, zot mèrsi, di mèrsi. Mèrsi pou demoun la donn le bis. An plis, dépar i sera 17h. Stad Gaby Larivière, Saint-André. Vien zot tout nonbré. Lé bon. Alor, non, pa nonbré. I fo zot i rézèrv parske néna 60 plas solman. Ah oui, i fo rézèrvé, rézèrv, apèl, in. Apré, pétèt le bis i vien dépoz aou, ou trap in ot. Ah, pétèt osi, in. Bin, voilà. Non, lé gayar. Si néna in ti sipléan, nou va gardé, in. Oui. Bin, voilà, oui. Le but, c'est qu'aujourd'hui, ce spectacle, il est rempli à plus de la moitié. Ouais. Donc, il faut pas perdre du temps pour réserver les places, hein, parce que les places sont un petit peu limitées actuellement, hein. Oui. É nou di pa sa parske, bin, tout le monde dit ça parce qu'il croit que, bin, en disant ça, va faire avancer les choses, les gens vont venir plus tôt. Lé vré, lé vréman, hein, konm di Malbar, la limièr i klèr amoin. Ah oui. Aujourd'hui, néna plus de la moitié de places ke lé rézèrvé. Exactement. I fo vréman ke zot i rézèrv zot plas, zot i vien voir, parske le Théâtre de Saint-Gilles, c'est quand même 1000 places, 1100 éventuellement pour les gens qui sont debout, hein, donc il reste à peu près 500 places, à peu près. Ouais, la moitié, ouais. La moitié. Donc, il faut vraiment que les gens i mobiliz azot pour venir. Il faut appeler sur le site de theatre.re. Oui, oui, exactement. Il faut aller sur le site www.theatre.re. Et puis, c'est un numéro de téléphone, mé la, ma pa an tèt, mais ça va sur le site, tu trouves. Ouais, ça sera sur le site, hein. Voilà. Et puis, il y a une pub qui sera diffusée chez nous, ben, là, dès maintenant. Exactement. Et pour que nous aurons le plaisir de rencontrer cet artiste ke zot la konu, ke zot va konèt ankor, in artis kaméléon, kom i di, parske regard koman nou lé vèr otour de nou, la, mé la, oui, rienk ali lé blan. Non, mé aou lé vèr kom machin, hein, amoin mi lé vèr, mé li lé o blan. Oui, oui. Hein ? Ben oui, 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 oui. La, ou fé La Rényon avèk tout koulèr. Voilà, voilà. Mé li va chanj de koulèr pandan se spèktak, sa. Tousa, i fo amèn ansanm. Exactement. Merci beaucoup, Benjam. Merci à vous encore, merci. Et ben, première fois, deuxième fois nou vien, nou nora in moman, on va dire ça, é lé gayar, parske i di toujours, i di, eh, mi oz pa, mi oz pa. Mé la, nou nora dé gayar souvenir, on va dire, de la vieillesse, donk sa la, ke soi moin, ke soi marmay, ti zanfan, nora dé gayar souvenir, regard bann zémisyon sur les internets, parske i lès dé tras, ouais. Bien sûr, bien sûr. Merci beaucoup, madame Yvette. É mèrsi, mèrsi bien, Jean-Claude, mèrsi mon garson. Ben, mèrsi zot tout, sa ki regard anou. Eh ben, big up Kanal Austral. Ke mi avion ankor. Ah, ou osi, fine arivé konmsa ? Eh ben, mi, Ah, ou osi. Ah, moin, si gay di sa, mi gay in pé. Ah, oui, oui. Mé gay di kan mèm. Ah, ben, big up Kanal Austral pou zot tout demoun i gard amoin. In gro piouk. Voilà, la. Mais bon, merci beaucoup, Richard, qui était à la technique aujourd'hui, comme d'habitude. Merci à toutes les personnes qui sont là-bas au bar, hein, qui sont en train d'attendre leur tour aussi pour les prochaines émissions. Ah oui, attends. Exact. Hein, et puis après, nous, on se retrouve la prochaine fois dans une nouvelle émission de Parole d'artiste, comme d'habitude, sur Kanal Austral. Et merci Jean-Claude. Merci. Merci Richard.